Hello manderang, rimchaksoa na·simang sakantikon angni YouTube channel-ona. Nike ia manderangko na·simang nikengamo, ia manderangan namen chanchisretani kamko ka·gipa manderang ong·amo. Kni sko talgenchim ong·ode, man·e cha·a, kni chi·karang ong·ode, man·e cha·ani chanchimna an·tangtangni kniko dake go·gatana aro bisong sakgni. Ja·manode mai ong·gen. Bisong an·tangtangko man·e cha·na niming ka·dongengana. Iarang baditana kakket ong·a, uade bisongsa ma·sigi nokmo. Ja·mano mai ong·angen, mikkangchi ma·siangaigen. Kniko daronggipade knini man·e cha·ani aganani gimin an·tangtangni skoni kniko talatahana bisong sakgni. Manderangni man·e cha·ako nikenga an·tangtangni skoko bisongde kni talatahana. Ja·mano man·e cha·ma cha·jaoma bisongsa ma·sianggen, ma·sigi nokmo ripengrang. Mai daka man·e cha·bebea ong·ode, uan cha·a cha·jaode cha·ja bisongsa ma·sigi nok. Manderangni gisikrangan on·tisa tik ong·brijakon mo. Da·o ua saksa mandeni agananiko kaikinairang. Man·e cha·nate ka·dongaman? Ka·donga ba. Ka·donga 100% ma? 100%. Acha.